Chin Connection ih thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 24, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuanmi pawl tla cu Hakha khuapi la dingin CDF Hakha in mino an sawm. Ralpi a vei hnihnak ih Chin Rifle pakhat sunlawihnak an pe. ZRA ih bom pal ngahnak in CDF Hualngoram ralkap pakhat thi. Zo ti theih lo misual in Kuki le Zo khua ih mipi inn an rukang. Manipur ihsin mi 27 an kuatmi ralhrang in an kai. India ram ah misual pawl in khualtawng mi 28 an kap that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Hakha khuapi la dingin CDF Hakha in mino an sawm. Chin ramkulh sungih khuapi pakhat a simi Hakha khuapi lak doawknak fehpi dingin CDF Hakha ralthuam kai pawl hnenah rokom cio dingin Hakha peng sungih hrambuntu CDF Hakha cun April ni 23 sun ah thu an suah. CDF Hakha in Chin ramkulh Hakha khuapi la dingah tualsung mino pawl hnenih sawmnak an neihmi tla cu a hnuailam vekin a si. Hakha khuapi lak doawknak ding hrangah mino pohpoh CDF Hakha hnenah lut dingin kan lo sawm. Nu le pa pawl khal nan te le fa pawl hnenah Hakha khuapi lak theinak dingah nasa zetin forhfialnak pe dingin kan lo sawm. Ram le miphun zalennak cu kan zate parah a ṭhum aw. Tualsung mino pawl dinhmun in CDF Hakha sungtel hnget si dingin hmin pek theih a si tlunah khuapi laknak lawng khalah tel theih a si. Cuih tlunah CDF Hakha ihsin a cawlsungtu pawl khal training kai ṭul loin reserve force ah hmin pek theih a si, tiah CDF Hakha cun mipi sawmnak an nei. Ralpi a vei hnihnak ih Chin Rifle pakhat sunlawihnak an pe. Leitlun ralpi a vei hnihnak caan sungah a pakhatnak Chin Rifle Battalion ih ralkap rak ṭuan dahtu Chin mi le sa Pu Con Herh cu UK ih umhmun khuartu Burma Star Memorial Funds pawlkom pawl cun Burma Star timi sunlawihnak laksawng an pek thu online parah an tarlang. Hi sunlawihnak capi hi April ni 20 sun ih an pekmi a si ih, laksawng an pekmi Pu Con Herh tla cu Chin ramkulh Falam peng Lumte khuami a si ih, kum 100 kim zomi a si. Anih hi kum 17 a rak kim, 1942, 1945 kum hrawngah Chin Levies ah hna rak ṭuantu a si. The Burma Star timi sunlawihnak ṭacik hi leitlun ralpi a vei hnihnak sungih ralkap rak ṭuan dahtu pawl hnenih an pekmi a si. Myanmar ram sungah The Last Burma Star laksawng le hminṭhatnak a ngahtu hi Chin ramkulh Falam peng Lumte khuami Pu Con Herh a si, tiah an record. Cuih tlunah King Charles pathum hnen ihsin khal sunlawihnak capi a dong. Hi sunlawihnak catlap an pekmi sungah cun British Commonwealth le hnaṭuanpi pawl thawn raldonak sungih teltu nangmah Pu Con Herh cu kan lo hngilh lo a si. Ziangtik lai caan khalah kan lo mang ih na parah lungawinak tampi kan nei a si, tiah an ngan tel. ZRA ih bom pal ngahnak in CDF Hualngo ralkap pakhat thi. A liamcia April ni 20 sun ah Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai pawl cu ralkap thazaang mipum tawleh sengin Chin ramkulh Tonzang khuapi sungah CNF, CNA ih hruaimi Chinland Council ṭangkhawm ralkap pawl ih Kaking Camp cu luhcilh in an do ih, dunglam ih siptu ZRA ralthuam kai pawl ih kamtami palpuak bom cu Chinland Council pawlkom sungtel CDF Hualngoram ih ralthuam kai pakhat in a pal ngah ruangah April ni 21 sun ah a nunnak a liam. CDF Hualngoram ih ṭuanvo neitu pakhat cun, hngetkho zet ih umhmun kan khuarnak kan Kaking Camp cu ralkap thazaang mipum 60 thawn luhcilh ih in do ruangah kannih lamkal in kan umhmun khuarnak kan sun lonak dingah nasa tukin kan rak do ve. Kap hnih karlak ih doawknak a sosan hnu ah ZRA ralthuam kai pawl cu hriamhma thawn dunglam ah an sip thluh. A thaizing hmunram thenhlimnak kan tuah lai ah ZRA pawl in an kamtami palpuak bom pal sual ngahnak ruangah kan pawlkom sungin minung pakhat nunnak a liam, tiah CDF Hualngoram ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl ih thuneihnak paihthlak thluh theinak ding, federal democracy rampi dinsuah theinak ding hrangah dothlaknak sualphaih nunnak liamtu Ezra Lalrotlinga cu CDF Hualngoram Chinland Council pawl in upatnak an pek thu CDF Hualngoram cun April ni 23 sun ah an sim. Nunnak liamtu Ezra Lalrotlinga hi CDF Hualngoram, Chinland People Defence Army, Buannel Battalion ihsin a personal number A024 Corporal pakhat a si. A liamcia April ni 20 sunah ZRA ralthuam kai pawl cun thazang mipum tawh le seng thawn Tonzang khuapi cu luhcilh in CNA le ṭangkhawm pawl an do. Cuih doawknak sungah ZRA ralthuam kai lam minung pali kan thenfai ngah ih minung paruk pawl in hriamhma an ngah. Kap hnih karlak doawknak a sosan hnuah ZRA ralthuam kai pawl cun khuapi an suahsan thluh tiah Chinland Council lam cun thu an suah. Zo ti theih lo misual in Kuki le Zo khua mipi inn an ur kang. Manipur ramkulh Kamjong district sungih um Kuki le Zo khua pahnih cu April ni 23 sunah zo ti theih lo misual pawl in tualsung mipi umnak inn an ur kang sak tiah hmunram um mipi pawl cun an rel. Hi khua pahnih sungih um tualsung mipi umnak inn ur kang dingih a luttu misual pawl cun khuasung ih um tualsung mipi pawl cu khualeng ih an suahter hnuah inn pawl cu meisa thawn an ur kang. Ziangruangah tu vekin tualsung mipi umnak inn an ur kang timi cu theih fiang a si hrih lo. Misual pawl in ti hrim rori in tualsung mipi umnak inn meisa thawn an ur kang ruangah tualsung mipi pawl cu umnak ding inn le lo nei nawn loin harsatnak an tong tiah hmunram um thuthang cun an tarlang. A liamcia kum 7 hrawng khalah a tlun ih hmunram Chasat khua le Tangkhul Naga khua karlak ih buainak le doawknak a rak suah ruangah Chasat khua sungih um tualsung mipi umnak inn pawl cu meisa thawn an rak ur kang thluh zo. Cuvekin zo ti theih lo misual pawl in Kamjong district Chasat hmunram ih um Kampal khua le Haiyang khua ih um tualsung mipi pawl ih umnak inn an ur kang sakmi parah Zo pawl ih hmalaknak a si timi theih fiang a si hrih lo ruangah Kuki le Zo mipi pawl dinhmun in online social media cahmai parah ṭongkam in siseh, mawi lo tuk ih ca postnak tuah lo dingin theihternak kan lo nei duh a si tiah Eastern Kuki Chief Association lam cun thu an suah. Manipur ihsin mi 27 an kuatmi ralhrang in an kai. Manipur ramkulh Imphal thawng inn sung ihsin Myanmar ram ih an kuatmi Myanmar ram mi le sa nunau le nauhak telin minung 27 pawl cu ralhrang council pawl in Tamu khuapi sungah an rak kai ih April ni 23 sun tiang an thlah hrih lo tiah hmunram um ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hmunram um buaipitu lam cun Imphal thawng inn sung ihsin Myanmar ram ih an kuatmi pawl cu ramkheltu thawn pehpar awknak an nei ti ih heknak a um ruangah kumkim hrih lo nauhak minung pasarih le nunau minung 20 pawl cu ralhrang council pawl in an khua le ram ah tlunter loin Tamu khuapi thawng inn sungah an khum thluh. Tufangah thawng inn sungah an khum lai ih an neihmi anmai tangka thawn an ei in ralhrang council pawl hin ziangvekin an zumhlelh ti a si le a hlanah Lamka khuapi ah duhphorhnak an rak tuah. Dothlengnak sualtu pawl hrangah tiin tangka an thawhsak ih tangka an hawlsak. Hi kuat tlung tongtu pawl khal hi cangvaihnak sungah an tel ti ih hektu an neih ruangah ralhrang council pawl cun thlah duh loin thawng inn sungih an khumnak a si. An innsang pawl thawn an pehtlaih awk thei caan khalah thawng inn sungah zohman cawmtu nei loin anmai tangka thawn ei in hawltu an si thu an sim. Tamu khuapi sungih thawng an thlakmi hi minung 27 pawl hi Manipur ramkulh Imphal khuapi ih um Sajiwa thawng inn sungah dan lo ih ramri kannak timi dan le dun thawn kum 3 luan sung thawng a rak thlak hnuah March ni 21 sunah India le Myanmar ramri pehtlaih awknak Tamu ramri kat ihsin Myanmar ram ih an kuatmi pawl an si. Anih pawl hi Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen sungih umtu pawl an si tiah hmunram um buaipitu lam cun an sim. Ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnuah India ram Mizoram kulh ah hnaṭuan phah ih raltlantu telin beunak hawl ih raltlantu pawl cu Manipur thuneitu pawl in dan lo ih ramri kantu pawl an si tiin an kai ih thawng inn sungih an khum hnu suah cam kim nan an thlah hrih lomi an um tlunah an thlah summi pawl khal ralhrang hnenah an kuat cingcing. Tufangah ralhrang council pawl in an kaihmi minung 27 pawl hi India acozah pawl in mawhphurhnak an lak a ṭul. Cuvekin Imphal thawng inn sungih kaihkhih tongtu pawl khal a rang lam in thlah thluh dingah dilngennak kan lo nei duh ngaingai a si tiah India for Myanmar cun an sim. India ramah misual pawl in khualtlawngmi 28 an kap that. India ram, Jammu le Kashmir hmunram sungah misual ralthuam kai pawl cu April ni 22 sunah zo ti theih lo ralthuam kai pawl ih an do ruangah khualtlawngtu minung 28 an thi ih minung 20 tlun in hriamhma an ngah tiah India thuthang cun April ni 23 zanlam ah an phuang. Hi misual ralthuam kai karlak ih davawknak ruang ih nunnak liamtu sungah India ram sung ih um ramkulh tinkim ihsin khualtlawngtu le ramdang ihsin khualtlawngtu pawl an tel. A tlun ih ralthuam kai misual pawl ih kah ngahnak ruang ih hriamhma ngahtu pawl cu pawihruak ih bomnak pe dingah Jammu le Kashmir ih ukhruaitu pawl cun Jammu le Kashmir hmunram sung ih um ṭuanvo neitu palik pawlkom, damlo tuamhlawmtu sivai lam pawlkom le kilhimnak hrang ṭuanvo laksaktu ding pawlkom pawl cu davawknak a suahnak hmunram ah a ranglam in an thlah cih ih dik lo zet ih cangvainak tuahtu le misual ralthuam kai pawl a caan khelh te an kaih theinak dingah le zovek ralthuam kai misual an si timi hliakhlai dingah thu an pe. Misual ralthuam kai karlak ih davawknak le mawhnak nei lo khualtlawngtu minung tampi an thih thu ah India ram Prime Minister Modi le Home Minister Amit Shah te pahnih khal in tuvekin dik lo zet ih davawknak le khualtlawngtu pawl a thattu misual ralthuam kai pawl cu nasa tukin an dokal ih thisen in misual ralthuam kai pawl hi zo an si timi hliakhlai dingah le zovek pawlkom an si timi zingzoi cih in kai thluh thei dingah an kut hnuai a cozah ralthuam kai pawl hnenah theihternak an nei zo. Cuvekin India ram Jammu le Kashmir ralthuam kai karlak ih davawknak thu ah America President Donald Trump le Russia President Putin te pahnih khal in nasa tukin an dokal ih India ram sungah dik lo zet ih ralthuam kaitu mawhnak nei lo tualsung mipi thattu mahte in khualtlawngtu pawl a thattu pawl cu an hram tiang thawng thluh thei dingah a ṭulmi bomnak pawl cu a ranglam in kan lo pe ding a si tiah America President Donald Trump le Russia President Putin te pahnih cun India a cozah hnenah thutiamkamnak an nei cih. A liamcia April ni 22 sun ih thlengmi Jammu le Kashmir hmunram nomcennak pakhat ih davawknak a suakmi hi a liamcia kum 2008 November ni 26 sun ih a rak cangmi Bombay khuapi ih misual ralthuam kai pawl cangvainak thawn a bang awk ruangah tui 2025 kum khalah misual ralthuam kai pawl ih davawknak an fehpimi hi Pakistan ram ih misual ralthuam kai Lashkar-e-Taiba pawl cun anmai kutthlaknak a si ko ding tiah thu an suah. Cuih tlunah India ram sungah a liamcia 2019 kum khalah misual ralthuam kai pawl cun tui April ni 22, 2025 sun ih a thlengmi vek cakci in khualtlawngtu le mipi pawl cu bat hrim in davawknak an rak fehpi dah zo tiah India ram sung zingzoinak tuahtu lam cun an rel. Hi thu ah tufang ih India ram Prime Minister ṭuan rero laitu Modi cun Saudi Arabia ram tlawng ding ih tumtahnak ka neihmi ka ṭhulh sal ruangah tuvek ih davawknak a suakmi khal a si thei. Keimah ih kilvengtu ralkap pawl ti hrim ih an do duh ruang khalah a si thei. Curuangah hi misual ralthuam kai pawl cu kan kaih ngah a si ahcun an parah a na thei bikin hremnak kan pe ding a si. Cumi hrang khalah thutiamkamnak ka nei tiah April ni 23 zanlam hnu pawihruak in a cozah zung hnaṭuantu pawl thurelnak an tuahmi ah a sim. Cun hi misual ralthuam kai pawl ih cangvainak a ṭhat lo tuk ruangah ziangtik khalah hlawhtlinnak an hmu lo ding ih khuaawng an tong lo ding a si. Hi misual ralthuam kai pawl ruangah India rampi a thinphang lo ih kan thazaang cahnak a lang sinsinnak dingah a si sawn. April ni 22 zanlam ah India ram Pahalgam khuapi ih um khualtlawngtu minung tamzet umnak hmun pakhat ah misual ralthuam kai pawl cu hramlak ihsin an suah hnu ah khualtlawngtu pawl cu meithal thawn nasa tukin an kap ciamco. Misual ralthuam kai pawl ih meithal kahnak ruangah mawhnak nei lo mipi minung 26 an thi tiah ṭuanvo neitu pawl khal in an sim. Nunnak liamtu sungah Nepal rammi pakhat a tel ih a dang cu India rammi le salhlir an si. Hi davawknak thu thawn pehpar aw in zovek pawlkom lam khal in kanmai thil ti sualmi a si ti ih phuangsuak awtu an um lo nain Muslim minung tamzet umnak hi hmunram sungah hin misual ralthuam kai pawl cu 1999 kum ihsin an rak um zo tiah India ram Prime Minister Modi ih a sim thu AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.